आपे दी टकोदी गल्ल, आपे दी टकोदी गल्ल, तुस सुनी लैओ। स्याने इक बड़ी शैल गल्ल आखदे कि जेह्ड़ी जुबान ऐ ना, एह् तुसेंगी अर्श पर बी लेई जंदी ते फिर बाद च फर्श पर बी लेई आंदी। इस करियै ओह् चीज बोलो जेह्ड़ी कुसै गी हर्ट निं करै, ओह् चीज बोलो जेह्दे कन्नै कोई नराज निं होऐ। अगर तुस इस जबान पर कंट्रोल नेईं करगे ओ ते तुंʼदी हालत केह् होनी ऐ, ओह् में तुसेंगी दस्सन लगा कि डोडा दा विधायक महराज मलिक, जेह्ड़ा पीएसए दे तैह्त इसलै जेल दे अंदर बंद ऐ, उन्न अपनी जेह्ड़ी लीगल एडवाइजर ऐ अप्पू सिंह, वकील न जेह्ड़ियां, उंʼदे थ्रू मैसेज भेजेआ ऐ कि मुख्यमंत्री साहब, मेरे इलाके दा दौरा करो, बाढ़ कन्नै लोक बड़े प्रभावित होए दे न। में इन्ने दिनें दा अग्गें पिच्छें रेहा, फिर में हून अंदर आं ते लोकें दी मदद नेईं होआ दी। दिक्खेआ, एह् लोक चेता आए न, क्योंकि चुने दा विधायक जेह्ड़ा, ओह् लोकें कन्नै चलदा, लोक गै ओह्दी ताकत होंदी ते ओह् बी लोकें दी ताकत होंदा। ते जिसलै तुस इʼयै नेहा कोई कम्म करी लैगे ओ ते नुकसान फिर उसकड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी दे लोकें दा होंदा, कोई कम्म नहीं होंदा। एडमिनिस्ट्रेशन कन्नै तुंʼदा विवाद चलेआ, ओह् हर विधायक दा चलदा ऐ, हर जगह पर होंदा, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन बी आखो ते कोई दुद्धा कन्नै धुले दे बी नहीं हैन, लोक परेशान गै रौंह्दे न। तहसीलदार होए, बीडीओ होए, एसडीएम होए, भाएं डीसी साहब होन, क्योंकि हर बंदे गी खुश कर पाना एडमिनिस्ट्रेशन बी बड़ा मुश्किल समझदी। पर कुछ लीडरें दा ते कुछ एडमिनिस्ट्रेशन दे अधिकारियें दा व्यवहार इतना अच्छा होंदा कि कम्म नेईं बी होए ते तां बी लोक हस्सियै गै दफ्तरा बाहर जंदे न कि चलो इस बारी नहीं कीता ते अगली बारी करी देग। ते केई बारी कोई अधिकारी ऐसे होंदे जेह्ड़े सिद्धे मूंहें गल्ल नहीं करदे ते लोक बाहर निकलदे गै आखदे, "यार, एह् बंदा ही नहीं है कम्म दा, पता नहीं कौन अफसर बनाई ओड़े दा इसी।" उʼऐ स्हाब लीडरें दा होंदा। जेह्ड़ा लीडर मूंहा पर टकोह्दी गल्ल करी ओड़दा जां साफ स्पष्ट गल्ल करी ओड़दा, ते लोक आखदे कि एह् बड़ा स्हेई ऐ, एह् साढ़े आस्तै करदा। ते केईं लीडर लोकें गी दिक्खियै जिसलै मूंह चाढ़ी लैंदे ते लोक आखदे, "इस बारी जिताया, अगली बारी इस बी नमस्ते।" ओह् सिर्फ दʼऊं चीजें पर होंदा, इक ते तुंʼदा व्यवहार कनेहा, दूआ तुंʼदी जुबान कनेही ऐ, तुस केह् बोलदे ओ, किʼयां बोलदे ओ, हर बंदे गी केह्ड़े तरीके कन्नै दिखदे ओ, केह्ड़े तरीके कन्नै गल्ल करदे ओ, अपना जेह्ड़ा व्यवहार ऐ लोकें दे प्रति किन्ना समर्पित करदे ओ, एह् चीजां मैटर करदियां न। क्योंकि एह् में इस करियै अज्ज टकोह्दी गल्ल कर लगा कि असें पैह्लें बी कीती ऐ बड़े शो महराज मलिक पर, असें आखेआ कि एह्दा नुकसान अल्टीमेटली लोकें गी होना जित्थूं दा एह् चुनियै विधायक बने दे न। क्योंकि इक इक दिन लोकें आस्तै जेह्ड़ा बड़ा भारी होई जंदा जिसलै उंʼदा नुमाइंदा उत्थै नेईं होऐ, क्योंकि कम्म कोई निं लाके दा होंदा, सारे कम्म रुकी जंदे। ओह् नुकसान जेह्ड़ा लोकें दा होंदा। ते हून दिक्खी लैओ, उʼऐ गल्ल होई कि जेल दे अंदरा मैसेज भेजना पेआ अपने लीगल एडवाइजर दे थ्रू कि सीएम साहब मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी दा दौरा करन, लोकें कन्नै मिलन। ठीक ऐ, यूटी दे मुख्यमंत्री न जम्मू कश्मीर दे, उंʼदा फर्ज बी बनदा जाना, दौरा करना, बट उंʼदे कन्नै कंसर्निंग जेह्ड़े एमएलए भाएं बक्खरी पार्टियें दे होन, उंʼदा बी फर्ज बनदा ऐ कि उस कॉन्स्टिट्यूएंसी दे बिच लोकें दी गल्लबात पुच्छना। मुख्यमंत्री दा ते फर्ज है गै, क्योंकि ओह् ते पूरी यूटी दा मुख्यमंत्री ऐ, ओह्दे आस्तै कोई बी विधान सभा बक्खरी निं होंदी, चाहे ओह् कश्मीर च होए चाहे जम्मू च होए। पर अपील कीती ऐ, लेकिन उʼऐ गल्ल ऐ ना कि अगर आपूं गै एह्कड़ा सिस्टम ठीक रक्खे दा होंदा ते अज्ज एह्कड़ी नौबत बी नेईं आनी। ओह्दे बाद जिʼयां दो त्रै मैसेज होर उʼनें मीडिया च वायरल कीते न कि में एह् आखेआ, लेकिन अस गल्ल करगे अज्ज लोकें दी, क्योंकि लोकें दियां उम्मीदां अपने जित्ते दे प्रतिनिधि, चुने दे प्रतिनिधि पर बड़ियां होंदियां। जिसलै ओह् वोट पांदे न कि साढ़े इलाके दे कम्म होनगे, निक्के निक्के कम्म गै न, कोई बड्डे कम्म ते एमएलए ने करवाने निं होंदे, लेकिन प्रोजेक्ट एमएलए अपनी विधान सभा दे बी बड्डे बड्डे रखदे न, ऐसा कोई मसला निं होंदा। लेकिन लोकें दे कम्म इʼयै होंदे न, कोई बेचारा कुसै दा जमीना दा मसला, कुसै दा नाली गली दा मसला, कुसै दे घर दूए पंगे पेदे, पुलिस कन्नै कोई ऐसी स्यापा पेदा, ओह्दे बिच थोह्ड़ी जेही इंटरफेरेंस चांह्दे न कि विधायक साहब औन ते बेहियै ते इस मसले गी सार्ट आउट करन। ज्यादा ग्राएं पिंडें च तुसें पता जमीनें दे गै मसले होंदे, गलियां नालियां, एह् निक्के निक्के पानी दी प्रॉब्लम, एह् मते सारे प्रॉब्लमां जेह्ड़ियां होंदियां न, एह् विधायक तक्कर पुजदियां न और कोशिश कीती जंदी ऐ विधायक आह्ली बक्खी दा कि जल्दी कोला जल्दी इʼनेंगी हल बी कीता जा। ते इस करियै लोक जेह्ड़े न ओह् परेशान न इसलै, ओह् एह् चांह्दे न कि जल्दी उंʼदा विधायक बाह्र आवै। हून बाह्र आना कुल्लै ऐ, किʼयां आना ऐ, उंʼदी लीगल टीम केह् करा दी ऐ, गौरमैंट दी टीम ने केह् करना ऐ, ओह्दे बारे च अस कोई अपनी राय नेईं रक्खी सकदे ते ना अस कोई जजमेंट देई सकदे। असें सिर्फ इʼयै गल्ल करनी ऐ कि लोकें दा नुकसान होआ दा, लोक जेह्ड़े न, ओह् चांह्दे हे कि उंʼदा जित्ते दा प्रतिनिधि जेह्ड़ा ऐ, उंʼदे बिच होना चाहिदा, ना कि जेलै च होए। खैर, इशू तुसें पता सारें गी जेह्ड़ा बनेआ हा कि इक डीसी जेह्ड़े हरविंदर सिंह ऐ, उंʼदे कन्नै विवाद शुरू होएआ। ओह् केह्ड़ी बजह पर विवाद शुरू होएआ, ओह् लंबी क्हानी ऐ, क्योंकि 18 एफआईआर अगर लग्गी दियां न ते हर बंदे कन्नै विवाद गै रेहा, ओह् चाहे बीएम होन, चाहे स्कूल दे प्रिंसीपल होन, ते जां फिर इरीगेशन जां पीएचई दे जो बी डिपार्टमेंटें दे हैड न, उंʼदे कन्नै जेह्ड़े मामले चला दे हे। लेकिन डीसी आह्ला मामला ज़्यादा चकोआ। ओह्दे बिच जिसलै लाइव आना शुरू होए महराज मलिक, उʼनें मते सारे वीडियो जेह्ड़े अपने जेह्ड़े अपलोड कीते फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर, ओह्दे कन्नै केह् होआ कि ओह् सोशल मीडिया दी हाइप बधी गेई, लेकिन ओह् लैंग्वेज जेह्ड़ी बोली गेई, ओह्दे पर जेह्ड़ा लोक जेह्ड़े अद्धे-अद्धे बंडोई गे। अद्धे लोक आखन लगे, "एह् तरीका ठीक निं ऐ", अद्धे आखदे, "नेईं जी, एडमिनिस्ट्रेशन दे लोक कम्म स्हेई निं करदे, उंʼदे कन्नै इʼयै गल्ल होनी चाहिदी।" खैर, ओह् विवाद बधदा रेहा, बधदा रेहा। फिर हाउस अरेस्ट होआ, डाक बंगले च काफी देर अरेस्ट कीता गेआ, उत्थै बठाया गेआ कि बाह्र निं आओ। लेकिन ओह्दे बावजूद बी क्हानी ऐसी बनी गेई कि हालात बिगड़दे लब्भे प्रशासन ने, ते उʼनें ओह्दे पर पीएसए लाइयै ते डोडा तू भद्रवाह, भद्रवाह तू कठुआ जेल च भेजी ओड़ेआ। ओह्दे बाद च डोडा च लोक प्रोटेस्ट करन लगी पे, कर्फ्यू लग्गेआ रेहा, 2-3 दिन म्हौल खराब रेहा। हून थोह्ड़ी शांति ऐ, नैटवर्क बी चली पेआ, पैह्लें नैटवर्क बी डाउन कीते दा हा, हून उत्थै थोह्ड़ा आस्ता-आस्ता खुʼल्लना शुरू होई गेदे बजार, दकानां। जेह्ड़ा महराज मलिक दा अपना ग्रांऽ हा उस एरिये च, उत्थै थोह्ड़ी अजें बी सख्ती बरती जा दी ऐ कि लोक बाह्र निं निकलन, प्रोटेस्ट निं होए। ते पैह्लें जेह्ड़े प्रोटेस्ट बगैरा होए, ओह्दे बाद च जेह्ड़ा हा म्हौल गी हून ठंडा करी लैता गेदा। लेकिन अल्टीमेटली क्हानी ऊऐ ऐ दोस्तो, कि तुस कनेहा बोलदे ओ, किʼयां गल्ल करदे ओ, ओह् बड़ा मैटर करदा। ते अज्ज लोक जेह्ड़े न, ओह् पछता दे बी होने न कि साढ़े विधायक जेह्ड़े न, साढ़े बिच नेईं हैन। एह् गल्ल बक्खरी ऐ कि उंʼदे कन्नै कंधे कन्नै कंधा मलाइयै लोक खड़ोते दे न, क्योंकि जमीन कन्नै जुड़े दा लीडर ऐ, एह्दे च ते कोई शक्क है निं। क्योंकि डीडीसी बी अपने दम पर जित्तेआ उʼनें, ते एमएलए दा चुनाव बी उʼनें अपने दम पर जित्तेआ। आम आदमी पार्टी दा कोई जनाधार इत्थै आखो, ते ओह् जीरो बराबर गै, ओह्दा कोई लैना-देना निं जित्त दे बिच। एह् जित्त कल्ले महराज मलिक दी ही ते लोकें दी ही, कि लोकें ध्याए दा कि असें इसी हीरो बनाना, जिताना ऐ, क्योंकि पैह्लें बी उन्न कम्म लोकें दे कीते न, एह्दे च कोई शक्क निं ऐ। अगर डीडीसी बंदा जित्तेआ ते डीडीसी बी आसान निं ऐ जित्तना डीडीसी दी इलैक्शन। ओह् एमएलए कोला बी खतरनाक इलैक्शन लगदी ऐ मिगी डीडीसी आह्ली, लेकिन ओह् जित्ती। जित्तने दे बाद च एमएलए बी बने, एमएलए बनने दे बाद च लोकें दे मुद्दे बी रक्खे, विधान सभा च पंगे बी होए। फिर इक चर्चित चेहरा उब्भरी आइयै सुर्खियें च रौह्ना शुरू होए, सोशल मीडिया दी हाइप लब्भी, ओह्दे कन्नै दिक्खेआ कि हून मेरा सारा कम्म सोशल मीडिया पर गै होना ऐ। पर आस्ता-आस्ता अनकंट्रोल होई गे, कंट्रोल निं रेही सके। ओह् जेह्ड़ा अनकंट्रोल होना हा, जेह्ड़ा अपना जेह्ड़ा व्यवहार हा, अपनी जेह्ड़ी लैंग्वेज ही, जेह्ड़ियां अभद्र भाशा जेह्ड़ी इस्तेमाल होई, ओह्दे बाद च हालात बिगड़दे गे ते ओह्दे बाद जेह्ड़ियां परानियां एफआईआर हियां जां दूइयां हां, ओह् सारियां किट्ठियां होइयै ते पीएसए दे तैह्त होई गे। लेकिन एह् खबर कल शामीं दी ऐ। कल शामीं उंʼदी जेह्ड़ी लीगल एडवाइजर न, अप्पू सिंह जेह्ड़ी एडवोकेट न, ओह् टीम दा हिस्सा नीं दियां, जेह्ड़ी महराज मलिक गी जिʼनें कोर्ट दे बिच डिफेंड करना ऐ, सरकार दे कन्नै जेह्ड़ा केस चला दा पीएसए पर, ते जिसलै बी लग्गेआ, मतलब, ओह्दे बाद च एह् उत्थै चलना ऐ। लेकिन उंʼदे थ्रू कल उंʼदी जेल च मुलाकात होई। मुलाकात दे बाद च जेह्ड़ा मैसेज एह् आया गेआ, इʼयां ते मैसेज होर बड़े अपने कार्यकर्ताएं आस्तै बी हैन, नैशनल हाईवे अथार्टी आस्तै बी ऐ कि सेब दे बपारी बड़े परेशान न, उंʼदे बास्तै रस्ता खुʼल्लाने दी कोशश कीती जा। लेकिन मेन मैसेज इक्को ऐ कि सीएम साहब, तुस मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी दा दौरा करो, लोक बड़े परेशान होने न, उंʼदे कम्म नेईं होआ दे हैन। ते मेन गल्ल इʼयै ऐ कि जिसलै तुस इʼयै लेह् कम्म करी ओड़ो ते फिर जिसलै तुस इत्थूं दा बक्खरे होई जाओ, ते लोकें दा चेता उसलै आना बड़ा लाजमी बी होंदा, क्योंकि अल्टीमेटली नुकसान जेह्ड़ा ऐ आम जनता दा होंदा, जिʼनें तुसेंगी जित्तियै, जिʼनें वोट पाइयै तुसेंगी असैंबली च पजाए दा होंदा, ते ओह् बड़ा मैटर करदा ऐ, क्योंकि लोक आखदे न कि अगर इन्ने दिनें दा साढ़े च लीडर नेईं ऐ, इन्ने दिनें दी कॉन्स्टिट्यूएंसी खाल्ली पेदी ऐ, कोई होर ते बंदा है निं ऐ जिन्न कम्म करने न। एमएलए हून अपनी ते कोई पावर दूए बंदे गी ते देई निं सकदा कि ओह् लोकें दे कम्म जेह्ड़े ओह् करवाएगा। लेकिन चलो, इक अपील कीती गेई ऐ सीएम अग्गें, और सीएम दा, मेरी राय अगर दिक्खी जा ते भाएं कोई बी पार्टी होए, भाएं विपक्षी होए, पक्षी होन जां इंडिपेंडेंट बी कोई एमएलए होए, अगर मुख्यमंत्री तक्कर एह्कड़ी अपील जंदी ऐ ते ओह्दे च मिगी लगदा कि मुख्यमंत्री ने इक विजिट जरूर करनी चाहिदी ऐ डोडा दे बिच, उत्थूं दे लोकें कन्नै जरूर मिलना चाहिदा, क्योंकि उंʼदी पार्टी दे बी ते लीडर हैन उत्थै, कैडर ऐ उत्थै, इʼयां गै हर पार्टी दा कैडर बी ऐ। ते लोक क्यों परेशान होन, लोकें गी क्यों परेशानी आवै, उस चीज गी मद्देनजर रखदे होई मुख्यमंत्री गी चाहिदा कि इक विजिट करी लैन ते लोकें कन्नै मिली बी लैन। लेकिन इक एह् सबक ऐ महराज मलिक आस्तै कि अगर तुसें इʼयै लेआ किश नेईं कीते दा होंदा, इन्नियां अभद्र भाशा नेईं इस्तेमाल कीती होंदी, ओह् जेह्ड़ियां एफआईआर नेईं लग्गी दियां होंदियां, ते शायद अज्ज एह् नौबत नेईं आंदी, तुस अपने लोकें बिच होंदे, उंʼदे कम्म कराई सकदे। अज्ज एह् जेल दे बिच्चा मैसेंजर दे थ्रू मैसेज अपील निं होंदी कि मुख्यमंत्री गी मेरी रिक्वेस्ट ऐ, मैसेज पजाया जाए कि ओह् मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी दा दौरा करी लैन, क्योंकि इन्ने दिनें दा लोकें दी कोई सुनवाई निं होआ दी, लोकें दे कोई कम्म निं होए। खैर, चलो, एह् टकोह्दी गल्ल ही कि देर आए दुरुस्त आए, चेता ते आया लोकें दा। तां अगर इʼयै कम्म पैह्लें करी लेदा होंदा, नेईं एह्कड़ी पोजीशन पर आए दे होंदे, नेईं अज्ज ओह् हालात बनदे कि पीएसए तैह्त जेल च जाना पौंदा ते लोकें बिच रौंह्दे, ते शायद अज्जै तोड़ी मते सारे लोकें दे कम्म बी होई जंदे। कल फ्ही मिलगे कोई नमें मुद्दे पर। गल्ल तुस सुनी लैओ, बाबे दी टकोदी